Ne, riria ari ku naugire Rais William Ruto na munini owe Rigathi Gachagua, ibaugire haki nibwirite kwonekana kiri mantu ja kuuragwa kwa Sniper. Na Sniper mbuga baingi ibamwiji nyethirwa baramumenyeree agukua, lakini kiri uria utimwiji, arari muntu urarekondaa mantu ja gisiasa agekira mitandaone, na ngugi ewe ethairwa iri kuthumpia muntu kana gukatha muntu. Kou ethirwa ati ukwenda agakuthumpia, ethirwa ukimugwiragia agagukatha, na narari na kiewa kimwe kia mwanya mono gia gwita ngugi iu. Na aramithithagia na njira ya maromba. Ii. Na kuringana na uria agwatithanagia maromba jaria kiria kiari kiewa. Kinya ethirwa nkorua na bwakwa ka rimwe giatumairwa bwii, ikiewa ari gitumira bwega inyui ngwitikia, kiri gita buria kiri ndimukiria mono maishene, na ariewa kanya no inyui agakarakara. Ati uragi nontu arorerwa miaka imikai mono. Na kwi gikundi kia wanasiasa na antu baria betagwa, bangi betagwa wanaharakati kana iwakereketwa. Political activists. Na politicians na political activists. Baria mono mono bapinga utongeria bwa Gavana Kawira Mwangaza ibathithitie nandi gikundi gigwitwa New Dawn. Kina siasa baritine na bari ome. Nandi bo baugite batikwona, batikwigua justice jeka yonekete, niuntu bwa gitumi kiu. Na nandi bakuga bakathithia maromba ntuku ya Jumamosi na area ba Mikinduri, jangi ja kurombera Sniper nontu ibetire Imenti bathithia Kinoru. Igembe bathithia, Maua. Bathithia Maua, nandi bariuga itigania batigeria na bariuga bageta i ntuku ya Jumamosi, bageta kuthithia maromba jangi ja kurombera Sniper ntere cia Mikinduri. Na ibakuigua kioto, haki itironekana. Bau baugite ma, lakini twitegeera bau tukamenya, tukarikana kinya athuganirwa bangi bathatu ibarari kotini igoro. Brian Mwenda na DJ Kaboom na kinya Christas Kiambi, ibarakinyithirue kotini igoro. Nandi mbere twaugaga ni uchunkuni bukuthithua, lakini ii, ni igamba nandi abathitangi. Uchunkuni bau ibarathirirue mantu ja uchunkuni. Na ukarikana mbere imwe baria baikagua koti Kiambu, borisi bakiromba kanya ga gwitikirua babaingaingira benderea na uchunkuni, baari antu bang'ana, baari antu batantatu. Kiri bau batantatu batigwa bairi, tawe Supu Omeoro na Murangiri kana Tali. Gwachoka baria bangi baikagua koti ya Kibera, nao borisi bakiuga baewe kanya babaingaingire barikia uchunkuni, baari batano. Kiri bau batano, baratigarirwe bairi, tawe Christas Kiambi, na ikwina kinya DJ Kaboom na Brian Mwenda. Bau bonthe nandi na koti igoro ni iraugire bachokwe koti kairi ntariki 29, igamba riao riambirie kuthikirua na ntariki 29 cia mweri juju. No rio kinya baria bangi bathatu baari bo bairi ba Kiambu, baari bokinyithua noyo ntuku batuiri, na jaji naraugire magamba jau nontu ni igamba rimwe ijaringanirwe rituike igamba rimwe. So nandi ntariki 29 irio bachoka kotini kairi. Riri nandi ti uchunkuni. Ni igamba. Ni igamba riongwa nandi abetite kugambithua nai. Na uragani. Na uragani. Yes. Na ibambire utigambithagua na kuuragana, utiambite kuthimwa mutwe. Bo batano ibathimi mutwe bonekana be sawa sawa. Ndauga ba magamba ya mai. Ugathirwa Kaboom uthimwa mutwe, kethirwa e sawa ri. Magamba ya Tebui. Nandi, Kaboom. Kaboom kuthimwa mutwe kethirwa ijo bui. Ari i kawaida ukitigambithua na mantu ja kuuragana utiambite kuthimwa mutwe. Umenyekana mtu una. Kinya ukethirwa ugikara mutwe jwaku ijo bui atia. No mwanka daktari auge ijo bui. Auge juu i sawa sawa. Okay. Na auga mutwe ijo bui nandi irio ukambiria kugambithua. Nandi bonthe daktari babathimite bo batano bauga mutwe i sawa. Daktari aringi uga najitwe, ringi ambia gwicuku. Karibu na tatu gwatanaira muntu nthu we. Nandi bau bo batano, ibo bakagambithua na kugita buria. Uragani. Na maoni jakwa ndiona atiri, kuri antu kwi u bendaa untu bubwita. Atuge tu tubere uma. Kuri u bendaa bwita na butiretererua. Twarema, ii. Kabete wira imbi ureterete. Ii? Kabete wira imbi ureterete. Eterete uchunkuni buthithua. Ni gwathithirue. Ndienda, riu baria nkaria. Nandi, kuri antu, gatwaria uma kuri antu mono mono, nontu nukwona gikundi kiu kia New Dawn kiria kireganaga na utongeria bwa Kawira Mwangaza, na utegera ukona inya igita, baria bari ku igita ria impeachment, nobo bari ku inya riri. Ukona baingi ibo barerigaira untu buku ibo bumba gutongithia gavana. Nandi gitumi ukwigua bakiuga justice itironekana, ni untu wendi bwao butikona jeka bwathithikana, ibakwona jeka au bukinyite. Bomba kureka kugita atia? Kuthithika. Lakini bo borisi baugite batathiria ucunkuni, bakaendelea na ucunkuni, na bagwathania ukuji bwa kung'ana inya kuthitanga ungi bakamuthitanga. Lakini kuringana na uria igamba riu ritite, inkwona jeka, i nontu kinya utukuririkana kwi ngari ya yonekanire gwatuika niyo yajukirie Sniper, na noyo itumirwe inya uta mwiri jwawe. Na ngari iria kwathingatue nontu niyo kerombu, uria urombi ariuga atia? Mari, ni ndauga aja ntuku ingi nkauga atiri, kwi wakiri wijikene ja Muthoi akaria. Karia no mbeja akirira ambira atiri, ambira igamba riri ritingikinya rikinyite. Ambira igita rionthe riria we ena suspect ya uragani. Kwi mantu jaria ambaa kwamba umwatha. Mera ukagwatwa, mbere utarie mantu jairi ka jathatu, mbere utauga migambo, nwira waukire, Wetere wakiri. Wetere wakiri, okweje. Ii. Na ndau akagwa gwikirira mbuga antu baba bario batinakio. Ii. Nikio kiu nandi ambira akwikirira. Igita riria rionthe ukerwa Ngai burari na muthaura na uyu gworetire muthaura na muthaura atikwonwa. Ii. Na ukimenya imbi ubugitite, ikethirwa nukumenya imbi ubugitite. First of all, ukamba itikiria, amba, ii, ukamba ukana. Uga, ii, turari a muthaura, twathiranie nwe, eta nani ndeta. Itikirie mwankira au. Ii. Na ni kwambiria au, igamba riaku rikutha. Ii, urongo no bwoneka anya nandi kwambiria uma. Ii, ukambiria uma. No itwatigana nthi. Ii. Yes. Makosa jaria bathithirie ja manene borua, no uramuringirite thimu, ikuria, igukana, akamba ukana. Nontu ria mbere no wambite ukana. Na jo turiaria nontu i mantu jari mbere ya koti jatenda kwarirua mono. Lakini kwi justification itagwa je in the public domain. Yes. Nandi mantu jaja jari in the public domain inya twa comment nontu Supu Omioro akourua na aringirite Sniper. Karegere. Kinya nyomba cia nteto mbere inya igamba riambiria na arega. Na akauga ati mwizi ati inya namba ciawe. Yes. Lakini nandi ucunkuni bweta baita namba iria ciaringite namba ya Sniper, bakona Supu Omioro irio. Na witio namba eku, ii, no riuga utaria muntu, ii. Nandi kinya gitumi ukwigua au nio mantu ja kuritwira. Au nio mantu ja kuritwira, ukona ugwikio iji, na gwikio kenda ukana nontu gwikio iji. Nandi araume ba mwene ngari ira buri, ikurua ngari ine ekwe kwa ine. Nandi no arombire no nengerete kabete. Yes. Na neja ira ti thaa ii aki. Naromba. Naromba, akejira. Agauga Supu Omioro atura kuromba ngari iriku? Iu. Na akaewa, na ageeta nayo shughuli ciawe, na agacokia. Na inya riu arombete uria agitaga ati aromba. Ukona nandi muntu uu, o ukama, thina iria iri au na mebere. Kinya kiria uu omba gutumirwa, tiga ari mukuji. Ii. Ari mukuji wa rutere rwa baria bathitangani. Rwa, yes, thirikari, nontu thirikari igamba ria uragani ni criminal offense, ura bugamba na thirikari. Nuiye muntu uju, ii, nuki uwe muntu fulani, ii, no ndomba ngari, no fulani, ndomba fulani. Ngari iji neku, ii, namirombere ntuku iji, ii, na ndiwe mukuji. Nio nontu bwa kwithirwa kuringana na uria ukuji bukinyitie nandi, na sayansi ikinyite na technology. Yes. Nthiguru ya Kenya nethithirie gintu gitagwa forensic lab, kitharwa KDCI headquarters aria Kiambu Road. Nukwona ja, ukeja kwithirwa inya ndamu iretika, ya ngarine iu, gwi chemical iringagwa, igaita kunthe na aria kwari ndamu. Na ndamu iu no ijukue, igeeta kumachwa. Igeetwa forensic lab, igeeta kumachwa na Sniper, ethirwa i ndamu ya Sniper, DNA. Ii, tu nandi gwita ukona gakuchua, gageekirwa karatatine, geekirwa namba kenda kumenyeka imbi. Ii. Iria nekumaka, yes, bamaka imbi iu, imbi iu. Yeta na aria forensic lab yathithirua analysis. Ikeerwa ndamu ya Sniper nionekanire ngarine iriku? Ino. Iji. Nandi mwene ngari kiria kiamutethia kuuga atiri, ngari iu yarombi i Supu Omioro, no mirombete. Yes, ni yakwa. Yes, ni yakwa, yes, no mirombete, na itomitumira riu. Ateka kwi makosa kwejana ngari. Nandi ukomba utumirwa ari mukuji. Yakinyia au, nwerwe basi, nandi igwe urombete ngari iji, ndamu ikwonekana ku. Na kinya ithingatwa, kinya ithithirua, na thimu cio, kinya cio nithingatagua mono. Triangulation. Au Sniper ariria mwisho, riu ithimu iriku ingi yari akui? Ikonekana ni ng'ania na bang'ania na bang'ania. Iki itumi ukwona antu baria mugwatire juria bagwati, menya baria bonthe ni achore ba Supu Omioro. Ii. Bonthe ni achore. Kuma DJ Kaboom, kwija Brian Mwendo uu, kwija i, Chris. Chris. Kwija Chris, ni achore ba Supu Omioro. Kuu kwonania uria bathingatagua boneka ntuku iu ngugi iu yaritagwa antu bau bonthe baari amwe, na inya thimu ya Sniper ikethirwa yari o au akui. Na iki itumi, iki itumi ukwona igamba riu nandi riarigania na bau. Kinya baria bagwati mbere bakithuganairua ibo, bamwe ibarekirue nontu urija wachwa connection ya uu bukuga, ukona itio. Ingi, Murangiri niwe urerikanaga? Murangiri niwe gutuika kinya kwi o Supu Omioro akinyire amuringira thimu. We, akinya, kwi wa, uu nandi menya uu ni askari. Okay. Ni askari na kanenkaniri i thirikari gukaria i, akaria gavana na njewe. Yes. Na inyua ari o njewe uu ya ba gavana. Kwou, uu teka ti uchore mono. Ti uchore ja baba bangi ni achore. Uju ngugine ari ndeji, nwe uju inywe narari muntu o ndene nderiku? Nderia. Lakini kiri mantu jaja jonthe muthora kira tumba ikuuga, tumba ikuuga atiri, tutikuraga kwi migambo ikugerwa, ati uu, tutikwenda bau, turenda mwambiria wethuganio riu nuu, mutumani nuu, mwambiria wethuganio riu nuu, nukwigua? Iya, aka antu barikitie gwitikiria, i sawa, babwatoni ibo bagite riu. Lakini tutikwenda au. Twenda mutumo. Tutikwenda mutumani. Mutumani. Yes. Nukwelewa? Na twithe tukimenya berenga governor wa county ya Meru. Rwari ruru rwa kurenga governor wa county ya Meru. Lakini ankwenda kubera atiri, antu bara bonthe tuchwa justice ya Sniper, undu umwe obo. Umane ati gukinya au bukwenda turenga, kwona, ikwona, itawa evidence, itawa ukuje bwa kung'ana. Bwa kurenga au. Tukomirwa baba indi turomba mwathani. Gatuge atiri, menya, ukuje me ibu bwana. Ukuje ibu bumba kuuga ing'ania kana ing'ania. Na kinya ba ukwona bathitangi, ukuje bwarega ukinya iria itagwa standard of proof. Barekwa. Bukarega ukinya. Bakurekerua. Bakurekerua. Nontu giciria wiragwa kaba ureketie antu, kaba ureketie antu 99 bena meeyia. Antu a kutheka baria antu 100, antu utheka muntu umwe kiri bo wegana, atina makosa. Uma. Kwi muntu utina makosa, buru wiragwa buru buru. Na ikio itumi mantu ja criminal cases jategairwa iria itagwa atia? Beyond any reasonable doubt. Standard yayo ya proof beyond any iri naria iguru. Ii. Kwou, ukuji buria mwankiro thaa ii buriti, ibukara jeka kuringana na aria borisi bakinyitie, ka group o ka Supu, no ukuji bukwonekana i muno, na achore bawe. Kethirwa kwi bu bukauma bwa kubagwatithania na bangi, gatweterete. Gatweterete. Na bukauma ukujine o buriku? Bubu. O bubu. Lakini naku twithirwa twina nkoro ekugita atiri, ya wetera. Guke twina nkoro egwetera, na twithirwa twina nkoro egwitikiria, gwatuika ukuji butikurenga ng'ania. Tukauga atiri, nontu bamwe bokara jeka bating'anirwa. Iburu. Kuri bamwe bokara bating'anirwa, gwatuika, ng'ania ti wega. Gwatuika gavana atagwetwa bating'anirwa. Lakini na ntio bagweta na makosa uni, na ntio, bona inya bongo bena makosa nontu ri. Kinya gavana wengwa, naumirite na kuuga nti yanga uu, anga ituje nu orairanga uu, anga ituje. Antu bara a insinuate, batathekwa kesi. Na inya baraugaga kwi muntu mutumire mbeca. Nukwigua. Antu bau a insinuate, ka muntu uria insinuate, utiri athekwa na manda. Lakini riitwa rithukire, irithukire. Kwino. Lakini na kumenya atiri, au yakinyirie au ya Nyang'ania norue ni ethirwa, kumburia, ni ugwirite kumenya siasa nandi ni tonyere. Ii. Meo utirio antu baria barujaa na gavana, barigwatana na baria barujaa gavana, kuura muntu. Nukwona? Yes. Kuura muntu. Ikeja bwina inya, ni untu bwina inya mono. Ii. I rutere ruru rwa gisiasa, na ruru rugwatanira bauga tung'ere ng'ania, twite ng'ania o, bwina inya. Nandi riria bambiririe kuuga inya ng'ania na gite buria na aria, au no ukwona siasa ni tonyere. Yes, yes. Lakini niu tukwira antu atiri, antu bejite untune bubu, na mawirigiro mwanya mwanya. Kuri we wina wirigiro, atiendaa kwigua gavana, naenda kwona gintu kiria gikeja kigwithia gavana kana kimuthukirie riitwa. Kabisa. Na no kuromba untu buu bumutongithie itu. Na uu, kuri we ukwigua ating'anirwa untu buu butitongithitie gavana. Kuri na ungi nwe wendete gavana, na inywe na kuromba untu, yeah, buu bwitire kuraja na gavana, bukamutonga buru. Na bukeja utonga gavana inywe ating'anirwa. Numa. Nukwona? Ii. Nandi antu bau atubere atiri, mawirigiro jaria muntu onthe enajo neeke nthi. Ukuji ibutwike ibu bugatwerekeria. Na kiri muntu uria bugatwerekeria kiri we bunka ukuji burio bwa kung'ana, tung'anirwe ni ukuji bwatukinyia ariku? Tukinyia au. Au. Ii. Irethirwa i muntu tukwenda atongithua kana tutikwenda atongithua, tung'anirwe. Nekeja kwithirwa bau bakuuga atia, bau bakuuga, menya kwi bo bakuuga atiri, baria batumene, baria bareene, ukeja kwithirwa wina ukuji bwa kwonania no ureene, no utumene na mbi. Yes. DCI bario, kuri nabo Miru, kuri nabo Kiambu Road bario, no wije wabera ndi no ukuji bubu bwa kwonania atiri, ng'ania no ureene, ng'ania no utumene, kwo ugo wije utwire atiri, ka inyoka ya kwithirwa i mucemanio jwa aiki. Ukibangirwa. Jukibangwa. Yes. Na no rio no wina ukuji buu. Ukeja bu ukauga atiri, mucemanio jwa kuura Sniper jwagitirwa aja. Na indario na bui, bukuji bura buri. Bui bukuji buria burio, na ibang'ania bario, nukwona? Nandi ukeja kwithirwa ukija watwira atiri, uni ndari na ukuji bwa uria gwakarikire na indanenkere DCI, na ntikwona bakithingatira ukuji buu, riu twakwigua. Ukwona riu wethirwa wina mugwi. Lakini ukeja kwithirwa ukiuga kwina bangi batigwati na ibario na uti ukuji ukunenkanira, igakara jeka ibungi buti bwa ukuji. Kana ibungi bwa kuthingatia o baria boragite Sniper. Lakini kiria mbugaga nie ni atiri, na ngacokerio kairi, ibwega justice yonekane kiri Sniper. Na imbugaga baria bamugwete ibathingatue, guti kuurua nuu, guti kuurua i mwitonga i muthini, i mutongeria i mutongerua, ibathingatue. Na uria ukagwatwa, no urere nchera. Na inya Mwathani uri iguru twarikania nthiguru iji, akethirwa wa kurikania abo, abacugurikire proper. Ni mbugaga uni aki, na ikeja kwithirwa ni nontu uti muntu ubuirite gwita itongi mwoyo. Ni ma. Na untu buu bubuirite kuthingatwa, lakini naku uria tukubuthingatia, tukabuthingatia tukuuga, bwarega utonga mukuru umwithi uti justice iri au. Tiga ukiuga ndi na ukuji bwa kwona ni mukuru umwithi wathithirie uu, na ntirona naari harorua no atia. Riu wethirwa wina mugwi, lakini tikuuga atiri, tukuuga justice for, nontu atiri, umba kuuga na mugwi juriku justice utikwigua ikarikite, na bwa mbere ma uchunkuni bwathithirue, antu babaingi baandikithia statement, antu 11 bagwatwa, antu batano thaa ii bathitangi, na no ukuuga justice utikwigua igitite atia? Ino ntu tiagwata muntu wandi ikarikite. Ino ntu muntu uu nukwona kwi result ingi akwenda, iti ici ukarika. No result iu ukethirwa wina ukuji bwacio, no ibu ubwirite kurita. Atubati gwitikaniria atiri, atugwetikaniria tu ni ura uma bugucugwa kiri anasiasa. Na itugaa tukauga atiri, siasa iti uma kana urongo. Nandi gucwaa uma kiri anasiasa bukoma mono, lakini atwitikirie uma bukomania na DCI. Plus o point wenu, tukuga ugabange gutuga Sniper, justice ya Sniper ikonekana nkuruki ya siasa, no gwakureme. Untu tiumba kuthingatira nkuruki ya siasa, gwekonekana. Everything into gwikira siasa, untu butibujaga. Muthoni. Muntu aria unthe ukona siasa ciatonya, siasa, menya muntu eja, guti musiasa utithairwa enari. Musiasa eja akatheti kawe kwa yuri bila kwenda. Kwa bora kwani bwenda kubuga. Kwi musiasa umbirire, ambira atiri, tutigwathanaira gisiasa. Injage Nkaumbuthu. Njage Nkaumbuthu ugire uti muntu wendera ungi gisiasa kenda amuoya. Ati uu nkwendera nkanga igwa, utamuoya, utamuoya akamwe kuroku. Uti muntu unyanya, ucore bwa siasa ti unyanya. Ti wendera bwa ati nkwendete nganga nkugure, anga tukambirie nja, hapana. Hakuna. Iria mantu jenu ja kugita, ja Ja kwa line. ja kwa line, bukona ija kubujanira. Jaria amwe kiu ukwenda, kiu nkwenda, no tugwatanire, okona nkona. Ni wa siasa batura au. Nandi asiasa gutonyithia siasa mono, nti, uma gutionekana kuringana nae, na siasa iria ikuringwa, bukonekana kuringana na ukuji buria bukwoneka kiri uchunkuni buriku. Buu. Kwi antu bakwegwa sub county? Ii, na bungi buria buraririrue mantu ja sub county. President riria ari South Imenti, mujumbe wa South Imenti, Doctor Shadrack Mwiti, namurikanirie, mantu nuthithitie maingi, lakini sub county utagita atia? Tunamwira mbiji itu nkurombete university ya Igoji,